Anŭn mă anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi soh Yuan. Čih anŭn yơh ta thâo ƀuh tui anŭn, čang hmâo khua ta. Anŭn yơh kâo thâo pơdah anŭn yơh kơ ƀing ta. Yua tơlơi mă bruă anai jing anŭn, mă mơ̆n ơi khua ñu ƀu đĭ ai. Čang čar tơlơi mă bruă ngă. Jing ta, jing abih bang ƀing ta, čang hmâo čang čar. Ƀu djơ̆ lĕ mă bruă anai jing čang ră ruai đôč. Ƀu hmâo. Bruă anai lĕ jing lĕ čang abih bang ƀing ta sa pran jua, đĭ ai. Tơlơi hơget čang ră pơthâo. Tơlơi hơget čang thâo pơhaih. Tơlơi anŭn tơlơi pla ta ñu mơ̆ hmư̆. Tơlơi hơget tơlơi lĕ anŭn tơlơi tui yua. Tơlơi hơget tơlơi abih bang ta čang pran jua ta ƀiă sa. Jing ta tui yua ta hăt, ta hmâo lŏn čar. Tui yua ta hăt, abih bang ƀing ta čang rơnŭk rơnua. Abih bang ƀing ta. Anŭn yơh jing ta lĕ, hmâo mơ̆n anŭn tơlơi khăp ta. Anŭn yơh pô ta khăp čang mă yơh. Ih sĭ ta đaŏ, ta khăp Khua Yang Yêsu, ta ƀu khăp Yang Bơwan. Ta hăt Khua Yang Yêsu. Ta kă mơ̆n, lŏn ta kă mơ̆n, lŏn mơ̆n, lŏn. Ta ƀu čang ôh, Yuan dŏ ta, hăn lă. Ta ƀu čang ôh. Anai jing tơlơi anŭn, ta hiư̆m pă tơmă tơlơi soh Yuan. Đĕ tơlơi anŭn, ră đaŏ anŭn. Ta ƀu čang ôh Yang Bơwan ƀơi anăp ta. Ta čang Khua Yang Yêsu Krist, Ơi Adai dŏ amăng pran jua ta. Yơh mơ̆n. Lĕ anŭn ñu tơ ta. Kal kă mơ̆n. Đĕ sa kal kă mơ̆n. Ta ƀu čang ôh yang sat, tơlơi Yuan ling, Yuan sat yơh anŭn dŏ amăng ta, ta čang ñu lĕ pơ Hà Nội ñu. Ta anŭn mơ̆n, ih sĭ anŭn mơ̆n. Ƀlĭ jơlan sa mơ̆n. Ta ƀu čang ôh. Ta ƀu čang ôh Yang Bơwan ƀơi anăp kâo. Kal kă mơ̆n. Ta đaŏ kal kă mơ̆n, ta pơmĭn đơi anŭn, djơ̆ lĕ dam ñăn yơh. Jing ta lĕ anŭn ta thâo pơmĭn, anŭn ta thâo hluh abih bang lĕ. Ƀuh kơ ta lĕ, mục sư, luật sư. Sa boh ta pơmĭn, sa boh ta pơmĭn đơi sa, sa boh ta pơmĭn tơl Ơi Adai. Anŭn yang lĕ. Tơlơi arăng mă bruă. Tơlơi arăng anai lĕ mục sư, luật sư. Anai anŭn mĭ đĕč, ih ang đĕč anŭn, mục sư, luật sư sa đĕč. Ƀu čar Mi. Tơdah ƀu ƀă hĕ lĕ anŭn. Biă đĭ mơ̆ng tơlơi anŭn, tơlơi čăk hĕ. Gơ̆ mơ̆ng čar Mi prao lĕ pơ Việt Nam. Pơ Việt Nam, ta anai djơ̆ ih khua ta lĕ, khua pơpă ƀing ta lĕ pơ kơtơi. Yua ngă, yua ră, ih sĭ lĕ wang tỉnh. Wang tỉnh ñu ƀu tơl dih anŭn mơ̆ng thành phố dih. Lĕ hĕ, ƀơi anăp plơi, anăp plơi rŭng răng. Djă rŭng răng, rŭng răng anai anai. Ƀu čar Thái Lan. Djai. Ngă anai anai djai yơh, gơ̆ ngă anai. Anŭn kâo ră ruai kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, phŭn ñu tơdah ƀuh lĕ, phŭn thŭn 2001 anai, pô kŏ anŭn yơh. Anŭn yơh anŭn, pô anăp plơi pla, đĕ yua čăt anai anŭn. Rŭng rŭng dih, rŭng rŭng dih. Đĕ kơ mơčê ngă, đĕ kơ mơčê čang, đĕ pơthai lĕ.